E non seglia. Ah, te lo passe, pai? No, però sì, lo sapì. Pai? E te lo pai? Brava, bravissima. Ara chi tocca? Metti un po' di incollé, eh? Aprì. È vero che ci siamo visti al compleanno di Isabella. Oh, già. Adon, ara, vedi che prende l'ora, ma però poi mi canta con la viola. Che compleanno. Ci capisci? Ci capisci? Un po' più in su così. Aspetta. No, si lì so un po', perché se filo non fa più. Vedi, lo rodzo, la viola. Eh, lo rodzo, lo rodzo. Non perdiamo la pazienza. Come c'è, ouè? Ah, ma mangia poi ci sta la profil. Ma te vuoi... Te fa pe to lo cou. Leandro, me fa pe to lo cou.